Syedara-syedara ulôn banmandum, jamaah nyang mubahgia. Seulama geutanyoe peuingat 4 Desember di nanggroe hijrah nyoe, lôn tuan rasa go nyoe kheueh nyang paleng, nyang leubeh peunteng dan leubeh meumakna keu droe teuh dan keu bansa teuh di nanggroe. Sabab, bandera pusaka nyoe hana soe lé pakoe atawa peuék bak uroe nyang mulia nyoe. Malah na nyang ka jingui keu lambang saboh partai lokal Indonesia di Aceh. Sidumnan ka jipeuhina bandera geutanyoe nyoe. Bansa geutanyoe ka keumah jipeutrauma dan jipeureuet seumangat uleh dua boh keujadian dalam dua lhèe thôn nyoe, musibah tsunami dan malapetaka Helsinki. Nyoe kheueh sabab pakon geutanyoe payah tameusapat disinoe uroe nyoe. Tapeudeuh bak bansa teuh di nanggroe, di luwa nanggroe, dan bak donya bahwa Aceh Merdeka, buet suci indatu mantong tasambong. Bandera pusaka mantong meuprek-prek di Stockholm sibagoe benteng keuneudeuek Aceh Merdeka. Seujak jitiken janji damé antara GAM deungon RI di Helsinki, 15 Agustus 2005, pihak peunjajah Indonesia ka meuhasé jipeuseumé bansa geutanyoe supaya geupeutuwoe droe geuh peue mantong nyang meuhubong deungon Aceh Merdeka, teumasok tham bèk peuék bendera bak uroe 4 Desember. Tapi dalam peujanjian nyan hana meuseubot disinan han jeuet peuék bendera. Rakan-rakan nyang dilèe saban-saban dalam peujuangan ngon geutanyoe, khusos jih nyang ulèe-ulèe, ka keumah jipeualat bandum. Ka jeuet keu jaroe gaki RI untuk jiyue jaga keupeuntengan jih di bumoe Aceh. Jinoe si Aceh keudroe nyang tham ureueng nanggroe bèk peuék bendera bak 4 Desember. Kon meu-Indonesia pih. Uroe nyoe bandum keukuatan ekonomi Aceh, gèt pih dari dana pusat atawa dari bantuan dari luwa nanggroe nyang jimat lé BRR, hana jipeuleueh bak bansa Aceh meubacut pih, sehingga bansa geutanyoe ka jipeugèt keu ureueng jak geumadè. Dan meunyoe peureulèe pèng BO, payah tajak seumah-seumah jih keudéh u Jawakarta, barô jibi sisen dua sen. Sehingga ekonomi bansa geutanyoe ka meugantung bak kasih sayang awak Jakarta. Awak nyan nyang peuteuntèe padum jikeuneuk bri keu geutanyoe, bah tapi nyan atra droe teuh. Nyan sabab, walaupun dalam MoU ka jimeujanji jibri self government, atawa peumeurintah droe keudroe keu Aceh. Meutapi bak hakikat jih bandum keukuasaan politik, ekonomi, dan keuamanan hana jipeuleueh meubacut pih bak ureueng geutanyoe. Hadirin nyang ulôn tuan peumulia, mungken na sibagian nyang ka meuteumé bacut seunang di nanggroe. Jianggab peue nyang geutanyoe peugah uroe nyoe meulawan areueh, peukaru damé, dan le tudohan-tudohan laén nyang jialamat keu geutanyoe nyang hana gèt. Teutapi peureulèe takheun bak siman nyan jinoe bahwa geutanyoe, ureueng Aceh Merdeka uroe nyoe, siribèe gèt tatem piléh talawan areueh bak tapeudong buet nyang beuna dan mulia, daripada taseutôt gob jeuet keu lamiet dan jipeuhina lom. Meunan cit geutanyoe sabe tatem rela jitudoh ureueng peukaru damé. Meunyoe damé nyang jimaksud nyan na kheueh buet teumipèe, buet-buet peungeuet rakyat, buet cue péng rakyat, dan buet khianat keu syuhada-syuhada nyang ka reubah bak peutheun neugara dan bansa nyoe. Geutanyoe han jeuet sagai rhot seumangat watèe takalon sibagian bansa teuh di nanggroe ka trauma dan rhot seumangat. Maju mundur saboh-saboh peujuangan keumeurdekaan na kheueh saboh hai nyang lazem, nyang kayém teujadi. Tapi geutanyoe hana peureulèe rhot seumangat teuh. Sabab keumeunangan nyan biasa jih teuka watèe geutanyoe hana tasangka-sangka. Malah saboh keumeunangan kadang-kadang tateumeung watèe geutanyoe teungoh dalam keuadaan leumoh that. Bak awai-awai 80-an, Geurakan Aceh Merdeka ka lagèe panyöt lam angèn. Aceh Merdeka bak deuh takalon ka karab abéh. Pimpinan GAM di Stockholm bak watèe nyan malah ka na reuncana untuk peuseulamat u luwa nanggroe padum-padum droe treuk nyang mantong meudong di glé. Maka bak watèe hana tasangka-sangka nyan kheueh beunantu Allah teuka. Pimpinan GAM di Stockholm ka keumah neurok hubungan diplomasi deungon dua boh neugara merdeka. Nyang hasé jih, Aceh Merdeka keumah tapeuudép beulahé, dan meuribèe-ribèe aneuk muda Aceh keumah tapeuleupah u luwa nanggroe jak meureunoe. Teutapi peue keujadian bak akhé-akhé 90-an? Watèe geutanyoe dua dalam ka teuga that, ka keueng. Dan bak watèe rakan-rakan geutanyoe di luwa nanggroe ka jikirém tahniah, jiucab seulamat keu geutanyoe. Jipeugah Aceh han jeuet han merdeka dalam watèe toe nyoe. Keumeunangan dan beunantu Allah nyang ka neubri nyan neucok pulang dalam seupet keuklak. Deungon padum-padum goe meurumpok ngon RI di Helsinki, Aceh Merdeka ka rhot dalam lubueng lom, ka rhot lam uruek sot. Hana meutateupat kueh pih lé jinoe. Nyoe nyang payah takaji beubeutôi-beutôi, supaya turonan geutanyoe ukeue bék lé rhot keunan. Meunan cit deungon peukara di Timu-Timu, bak thôn 1990 dan 91, pimpinan Tim-Tim di luwa nanggroe ka habéh jidrob, di dalam nanggroe ka habéh jidrob, dan na nyang ka jipoh maté. Seudangkan pimpinan awaknyan di luwa ka bicah. Meuplôh-plôh neugara nyang ka angkèe awaknyan di PBB ka mulai jitarék balék sokongan keu Timur-Timur, teumasok peumeurintah Sweden. Peujuangan awaknyan bak watèe nyan ka lagèe panyöt lam angèn cit. Awaknyan karab putôh asa, dan harapan untuk meurdehka tinggai ubit that-that. Teutapi bak uroe 12 November 1991, Indonesia jipeugét saboh keusalahan fatal deungon jitimbak maté 300 droe rakyat sipil Timur-Timur bak lampôh jeurat Santa Cruz di Dili. Donya gadôh saba dan beungèh raya keu Indonesia. PBB jitreun jaroe. Amerika ubah politik jih teuhadab Indonesia, dan deungon hana tasangka-sangka, beunantu Tuhan keu Tim-Tim pih ka teuka. Rakyat Tim-Tim geusambôt jroh dan geusyukô ateueh bantuan nyan. Dan dalam watèe nyang paneuk peujuangan awaknyan meutamah maju laju, hingga awaknyan jiteumeung keumeunangan nyang keuneulheueh. Peristiwa-peristiwa di ateueh bunoe han jeuet han beujeuet keu peulajaran keu geutanyoe keudroe. Indonesia le that goe ka jipeugét keusalahan ateueh geutanyoe bansa Aceh. Teutapi geutanyoe hana sép carông teuh bak tareubôt keuseumpatan nyan. Dalam 2 thôn nyoe, bah pih teungoh damé, Indonesia le that ka jipeugét keusalahan rayeuk ateueh bansa Aceh. Jikhianat ateueh peue nyang ka jimeunyanyi. Jipeujak hukôm rimba di Aceh. Jipeujak hukôm dan jipeudong keuadilan meunyoe ka teupèh droe jih mantong. Teutapi meunyoe ka keunong ateueh geutanyoe ureueng Aceh, ka sép deungon saléng meuah-peumeuah, supaya bék meuganggu damé beurah. Dumnan jeuet buet. Kareuna awaknyan memang keubit biek salah kaprah, ukeue Indonesia musti akan jipeugét keusalahan-keusalahan rayeuk lom. Nyan keuh sabab pakon geutanyoe payah tapeukeumah droe teuh mulai uroe nyoe, supaya watèe beunantu Allah ka teuka bak geutanyoe lom, bék lé tasia-sia, bék lé teukabô, bék lé ugoh, bék bak na kuasa dan ka na keumeunangan beuti geubri lé Allah siat, sang-sang ka keukai seulama-lama jih. Beuyakin dan beutaiman, beunantu Allah akan teuka lom keu bansa Aceh, insya Allah. Hadirin nyang ulôn tuan